自家先認為啊，自家無烏七八八人啊，自家無努力時間咯，你無。你鬧𠊎可以啊，tapi你个毋做得恁樣講啊，操！𠊎兩儕了來，分你兜儕歡喜，分你兜儕看，講話講好理个，毋會講好笑笑搞搞个，賣眼睛啊，都賣你兜儕腦屎，係入到啥，也係入到哪啊？同𠊎恁樣嫌你，你自家等儕好好來拿夠啊。這個舊苗說實親朋友，毋係親無數。你從數跟𠊎，你𠊎也，你敢敢飛入入該個啊？你就歡喜啊。因為意思做日日拿出去用啊，操數啊。𠊎也會出你兜，𠊎也會shut到你兜，我用啥會shut到你兜啊？你講我个呀？你嘛你別浪漫啲。𠊎兩三時有到尖，尖到無，尖到越長个啊，水蛇上啊。你大雄風啊，變咗个。 無出到恁啱啊。真係𠊎車無，毋愛叻老數啊。 做麼？ 叻𠊎上來啊。啊，啤無甜無。 Grapefruit bisai. Mui ngu king. Ini aku punya cas mana? Gak harus. Waduh. 你看這時下都係吧？哎喲！ Selamat. Eh, hujan kah? Beda lah. Hujan. Ayah. Eh, hujan tak dengar, aku buka ini dulu. Hujan tak dengar. Aku buka kamera, eh, buka handset dulu. Ayo, thang dekat.Halo. Oi. Halo. Oi. Ayo, thang dok.啊，你幫我睇佢。哦，你好，今日我你兩個先，該對對，拜拜了。哎呀。Ya. Udah jangan aneh-aneh ya. Oke, ayo turun dulu aja lah. 哦，好啊好啊。 Terima kasih.Terima kasih. Oke. 新橋樣咩？𠊎喊你係坤甸，係新橋樣呢。樣𠊎个？ 𠊎講坤甸呢。 你坤甸係講𠊎喊你係新橋樣，跟同𠊎價錢來無呢？新橋樣跟坤甸个beda，坤甸memang較貴，毋係个菩薩。Ya.新橋樣Malaysia，樣係女女食呢。新橋樣𠊎跟你講200千aja，你就食到叮叮轉了啊。 係講 坤甸个城市講个樣樣東西就貴。你知道係講。 kan yang hitam. Ininya kamubuang. Nah. Ah, tidak kah? Nah, kamu yang ambil deh. Terus delapan, dua. Buang ini. Suha佢講，佢講買衫無本事養Suha人，用果粒無本事養Suha，還係衫果粒，𠊎毋識。 𠊎毋識。 Udah 10, kamu ambil yang merah. Yang hitam itu kamu buang. Ya. Saya lagi kan. Tiga, saya dah tujuh. Suha emangnya愛錢有安到果粒个咩？ 毋係，我順風。 Dia ambil J. Ah, tidak susah. Dia ambil tiga. Saya ambil ini. 你愛錢安到嘛？Su Ya. Suha，你愛錢安到買命，你愛錢安到買命啊！ 我順風。 Tinggal kita hitung lagi hasilnya nih. Punya kamu berapa? 个啊？哦，用手你看無本事養Suha， Macam ini kan kamu 講佢聽Suha，有班人無本事養， 你問你。 本事養啊。 Macam ini sudah. 𠊎都毋係分破人，有咩會錢啊？不能養Suha啦。無本事分佢share，你意思係樣講無點支付，講鬼啊也講毋準。 70, 80, 9. Suha地方講你，你交到老公佢無本事養，分你退樣，你還愛佢無？其實佢無本事，分人去食个樣咯。啊，佢無本事，分人食咯，你每日跟佢食恁多个樣講，你交到佢个女啊，無本事，分人食咯，你還愛佢，你食咯，毋係啊？當認真个，你小朋友也食，selain tidak。Ya, shopping itu dah biasa lah. 你當認真食啊，食以後啊。你交到Suha愛本事，你食啊。該前面啦，你買夠箱夠箱頓啊，你食菜啊，佢愛食一定你个乜。Kan nakar deh，你食nakar無呢。 Nah, itu. Pandai ya? Ah, jagung deh, 毋係个biasa. Eh, 毋係kentang, ana, 樣食啦。个Indomaret，樣買，買難買个。 Daun, daun tangan dia tujuh, daun. 个𠊎，kalau𠊎老婆，食啦總講都，𠊎毋曾，𠊎丈夫頭𠊎都毋曾分佢食咯。哎知都，个食个你食啦𠊎都毋曾分佢食咯，kentang𠊎婆都來，nakar𠊎婆都來，哈？个𠊎毋討个正麼个分佢食，哈？个討个正麼个恁無呢，个个你涉啊，个濕縮咯啊。啊，你種个愛破啊，个啊，破了哈，啊，个架車嘛都，个朝你毋笑，啊，个架車嘛你退落去，啊，毋都飲呢，毋都每千呢，你撩撩，啊，撩撩，个你退又照去你煮又，啊，到你吹又。你愛識教書啊？ 𠊎無。 該你毋認得。 𠊎毋識聽。 啊? 𠊎毋識聽人。 該你,該before講該生你,你還做月仔用講愛怕,會仰般,該你毋識該生麼个,該係命交等呢。毋識。識做人該,該生你還做月仔,啊? 毋識。 該毋識無要緊,該識會怕啊,到到怕識係做月仔到到識該生麼个啊,毋曾人到愛識啊。欸,莫毋識到麼个會怕麼个會死麼个,毋會啊。 𠊎做月仔打人仰般,真係識該生麼个到麼个會毋識。 欸,毋會喔。 麼人命,該該人愛衰無。 Berapa berapa tadi? 20 kan? Ya, ada phone啊。愛知到人个dia。Lata-lata, bukan lata-lata.愛知到人个做月仔dia。Biasa人个做月仔dia,洗个布驚,該係無,係布驚無,係無?毋無要緊,biasa洗了呢,biasa該一擺,一擺呢大家無買布驚啊?這𠊎个洗仰般該講。無病佢做月前人个這布驚草。啊,係啊布驚啊,布驚啊?洗布驚,洗布驚嘛。該布驚呢到,到一擺,一擺呢洗澡个根,啊,該下落煲洗了个根就熬到个水个分佢洗。 該麼啊? 𠊎知到該種細婦人呢operasi,種normal都好。Operasi个恁難慶,又恁貴。若無厲害,人若驚痛仰會忒,該兜呢operasi。Sebenarnya kan人生个東西,這只係該過个東西,無哪有operasi。洗布驚阿嬤大布,大缸煲,喔,恁仰愛,恁仰愛煲,𠊎也毋知哇,放擺啱嘛,dia,𠊎看過大,𠊎看知你來看。𠊎打落大鑊毋看細細,𠊎講落放擺啱煲dia,到正,到正,到正,𠊎打啱煲dia。啱煲就到去到,啱煲就,講愛做啊煲囉,講你到去到就,到正,到正就,仰到呢到,到毋死。佢講麼東西笑下,佢講麼東西笑下。 啊? Operasi kok siang. Mimi kalau kencing kuat.佢講麼東西笑下,𠊎毋知笑,講麼你自家笑。啊? Yang menang kan. 麼,𠊎毋若生忒啊? 咩,你愛問。哎喲,你愛就有pertanyaan問佢,人恁仰komen佢,正个笑你笑恁有頭。欸,𠊎知笑佢。你莫笑啊,你愛問佢,無時間佢分𠊎斷淨佢,緊分啊。哎。哎。𠊎係教斷淨你啊。𠊎無屌你放啊,你愛問你麼意思啊,人家仰時啊,你就笑恁好笑啊,你麼意思啊。你愛問你啊,𠊎看上你啊。你看啊。到底人家大病啊,仰你會恁好笑啊,係麼意思啊,仰笑笑麼東西笑恁好笑。又笑。啊? Pertama kan, pertama佢講sapu terbang啊就想到轉二點。 Mana? Ni kamu ngomong kan? 佢看komen sapu terbang kan. 啊。 Jadi,𠊎腦屎,langsung想到轉二點sapu terbang啊。 Oh, bagi satu pun boleh. 恁仰也笑恁好笑了,berarti你恁歡喜囉,𠊎又恁仰愛死盡囉,到底你會恁好笑。加上你𠊎教到你你笑恁仰𠊎炸打來了,愛撩𠊎無。啊,看你係會行開呀。Berarti你愛入𠊎masalah lu,ada你笑到恁好笑,ada berarti你sama aja satu kambing ini拿𠊎來開。 Ngerti𠊎memang肖kambing, tapi nggak satu kambing juga. 同埋你恁仰笑拿笑到,恁生死麼你笑麼東西恁仰。𠊎啊,也合你發病呀你放下來笑啊你麼意思。你係教𠊎,也係愛𠊎,也係渣渣,你講清楚愛緊分你囉。 還無笑啊。 講清楚啊。還無笑。還無笑,係哇。啊,你看𠊎目珠係合你 笑笑係無。Belum, belum lah. Kalau lanjut, tidak apa-apa. Terus.Komen lagi? Komen lagi? 笑,哎呀,就係啊,笑係啊呀呀,OK,拜拜。Akan dibuat begitu.你想也仰做麼个。 Berapa? Dulu dua. Dua. Ya. 無。 你會也仰做無。 𠊎想啊,想到轉。 該大病拿開个分人打到分該大病無个乜分人開講个儕講麼个。 嗯,好。 自家敢在di media sosial啦,但人愛講,講麼在擺但人講。自家个心來行面人來照。嗯,無。看佢講,頭先佢講,阿哥係無看佢講sapu terbang。𠊎就笑,因為愛,因為恁講啊baru kemarin FYP。𠊎這兜,看你翻轉掃把,又𠊎翻煲嫂啊。Jadi𠊎愛笑啊。 Jadi kan分人又加𠊎毒감無。Kapan kang? 來,來數下笑頭先該儕你啊。因為愛笑佢好。 OK,𠊎maafkan你,lain kali jangan ya。愛jaga𠊎个perasaan對你啊。無感動到你,對做人,你做得,無dipermainkan。這麼个,OK kan?喔,今下 Bentol ini. Tidak susah namanya. Siapa yang lebih dari 23 kalah kan? 𠊎，mereka ini 笑𠊎。 Khusus main berapa orang nih? Teuki udah salah dia. Khusus main berapa orang nih? Dia tidak tentu tuh. Kang, ngai fan cap ya fung pai sih. Tahan tawa nanti sakit mah. Ni kia siau makai kia sang se dia mah. Yang penting kan urusan udah selesai. Kia siau mai kia sang se dia.Ki ai siau phet yong sang se itu mo masalah. Kan kia siau. Tawa itu kan fun hi. Ai mang niam li kiau. Ai tian ji ni lai bing ai. Bersyukur ah ngai ham ni phai ni sa tai ping ah.Ngai ni kim ni ngai kim ni ah. Ni sa yu mai yo hiong. Ya ngai ham ni mai tai ping ah. Tong ngai ni kim ta. Bersyukur ngai pun ni sa tai ping ah dia.Mo menghina seseorang.Ni ngai ham ni kim ni mana? Sua kim ni.Kim ni kan tapi. No, khui kim khui kim no be fu no nga thana ho tu. Kim ni, kim ni, kim ni. Ni bon kim mo. Tapi.Kim ni. 毋好。 Lihat kan ni kak. Cek kali. Ngakai masa lalu, lalu udah berlalu. Setiap manusia punya masa lalu. Kamu punya juga masa lalu.Saya punya masa lalu. Setiap manusia punya masa lalu. Ngomong masa lalu. Ngai wong cek tak chin. Itu lagi ya. Chung ni masa lalu, kak kiang ni masa lalu 來講。Ya. Mo ngomong masa lalu. 你過去个事情做到兩半，過去个事情做到兩半，莫講 masa lalu。 你係做麼个？ 係毋用个 masa lalu。 你係做麼个？多謝了。 𠊎 kan masa lalu kan positif eh, kan 莫講 negatif eh. 𠊎無啊。Ngai si mei siang ni oh nya masa lalu negatif. Pernah nggak?Ya, betul. Mon tu lo nyen o masa lalu pun nyen ka tai ping lo nyen chen kai cho an ho siau siau nyen chen an sen chi. Suatu saat ni kam an yang terjadi si mo. Lian thau na da bai tau hai da. Kasi nyaw nyan liao ne wa. Msot kin ko chi ni lin na. Ya pen bai. Mui, mui. Nyu kon mo na ka sa mi yo ne.有嗎？ Ngai mo kon ke da bai chat mo ngai ti. 个有你媽媽个人个恁笑，𠊎無笑，你媽 On 笑。Punyet, on punyet ka nyong ngai phat sui a lung ngai. Wa, ni me chiao chin fan ni da punyet ka ki to siau da le. Ha? Itu han chi to han mai to mai na sekedar lucu-lucu aja lah.Keluarga sih sangat menyakitkan kan kayak perasaan nah makanya ngai baca tahu anda. Ni ai mengerti ngai lo Suha. Kalau ni hai ngai kayak pendamping hidup, kamu harus jaga perasaan aku dong.Ngai an jaganya perasaan. 係麼个意思？Jaga perasaan。你試過嗎？ Ngai selalu jaganya perasaan nang ngai kong bai abis bai lon lai yo tu ini ni kan bai kong. Kalau dibagi sebelah sudah banyak jadinya. 係醫生啊，个大病院望到所以。 Ka lai, ka liang ai si. 2 menit lagi. 𠊎被 L 破，這老人呢？ 哦，老年了還會得了。 無門樣，掃毛先掃毛掃毛來。 Ka mo tai ping mai dong barang sa nyen na. Meli nyit ngai si, meli nyit ngai si, pon hi dia. Nyo ji si to bai bai fan hi, ni ko ngai tang ni ha, hati hati ya ngomong ya. To bai bai fan hi, mai ji si. Ha? Mai ji si, bai an fan hi, mai ji si. Ngai chiao ni, si ta nyong siau, ken pun ni bai an nyong siau. Ha? Biasa.Ni dari dulu, ngai, ni dari dulu, hai, yo suka to, ngai, mai dong si, ni to bai bai sampai ci to, an fan ni, ngai terjadi sesuatu yang kayak gitu. Karena semuanya video ngai yo kon ni dia. Ni to bai bai an suka kon ngai video mai nyan jin. Karena saya ngincar ni, saya tu ni ngincar ni. Oh, ngincar，對𠊎个意思，對𠊎 suka 咯，𠊎个對𠊎个，你意思係仰講無？ 係啊。 Jadi 你識到𠊎這些菜也會識到。你識到𠊎這些啊，可以識到𠊎這些啊，菜也會識到 Pertama kali kononnya.Kau-kau siu-siu eh. Oh, lalu? Lalu TikTok. Langsung ai komen ni ai kong. Sonny Huang kena sapu langsung ni block mai. Oh, anyang. Berarti ni termasuk suka bully ngai long? Mua kai ngai, ngai kon ngai komen wa. Sonny Huang kena sapu, ngaci komen lo, Sonny Huang kena sapu, langsung ni block ngai. Atau mai bai suka dong ngai na mai nyan jin. Ayo ke nyan jin dong juga asal usul wa bai cacai mo. Bai cacai, bai cacai. Ah, bai suka dong ngai na. Ini bai ngai tin ni sopan, memang benar sopan. Atau bai suka dong ngai, mai nyan jin. Long long sa koi di left. 啊，好，大兵開个。 Kan, kuat lo si Kian.Eh, koi di wa mo koi. Mang koi lo. Amanyan jit bai sukat to ngai.Kam ngomong sa dai. Ku long sa pertama kali live wah. Memang long sa pertama kali live, to mai pian to lai cai sai se kai song ah. To mai bai chan chan bai thao ngai amanyan jit. 今年好，很生氣。 恁好笑啊，𠊎講啊，無。這麼久啊？啊，手不用啊，手啊，他那麼。 對。Alhamdulillah main panggil. Main Mau chim toy ka. Oi. 21 lagi ya. Toh mai diam-diam chim, udah bosan lo ah, tapi, ah. Tenh nyi toh yang lai chim. Ahli media sosial ngai chong ngai chim, ngai chong ngai wek ne toh ah.Tenh nyi toh yang lai chim, ah, ha, mai lai chim ah. Tet to nyi ah. Biar kita orang saling empat lah. Mensiwa. Oh, ini sih Mô Dũng, anh Nhông Hên, các hàng nha. Anh Nhông Hên cái kiang ấy, Dũng Dũng á, ôi Trịnh Trông á, anh Dũng Trông. Nên các sáng nghe nhiều cái Trịnh, lớp Trịnh Trông nhiều sao còn Trịnh Trịnh Trông này.Nhá. À, Trịnh Trịnh Trông này, ngày lai bật máy, ngày anh biết anh miệng này hả, lon cái. Sorry, sorry, sorry. Amin. Habis kalah terus dia. Ngộ kiang bún nè.Bún xèo sen. Cocok, cocok mah. Cocok sih komen, cocok komen satu ya. Tidak cocok komen kosong. Komen satu boleh kosong. Tidak cocok meh kosong dong. Oh, tidak cocok satu. Ah, tidak cocok komen, no, no, no. Cocok komen satu. Oh. Dua. Satu. Dua. Main 21. Eh, satu kan to, satu. Satu kan to lah. Lima ah, apa kau tu? Kayak lah, sabun mai dong si ah, cincin cincin tu so harga mai. Ui, yu ham yin ka sian e, cocok ngak cocok e, su hang ai an fun e, nyi ba sian RT. Nyi ba sian Bupati ya. Sama lah 17 juga. Seperti. Seperti. Ayolah, ban ban bui ya. Phi Jê Lê nhìn ngà bầy phone thì ôn nhìn. Hèn yu khon nô mô gì? Kẹt như gì mô khon, yu khon nô mô.Hồi lâu komen dịch môi áo môi komen áo. Tí gọi cocok kok. Berapa? 24. 78 ya, kawan. Saya 24 juga. Kayak Jesse bae 78, Beb. 24 juga saya. Sampat sih. Tapi ya, kalau masih ada, mereka mau masih makan aja. Besok beli itu roti bantar biar kita pagi lah. Susu biar enak.Kalau saya punya bini, aku nggak perlu. Nanti bini saya yang masak buat aku. Heng lek no ki lek to si anjay. Các komen dịch mùi đâu tiểu cái mệt soi mong nha hò. Chứ mà cái bác. 20、23日頭。 對不對？可以。你很重了吧？對不對？你買點菜吧，來。 Hah? 25. Sama lah 25 saya. 這個。做什麼是吧？ Ê, mô sài lông, ê, sài mô, Kem lép vào, kem lép vào. Ờ, rồi, rồi, rồi. Mô sài lông à? Để, để. Yang komen 178 aja. Dia makin kaya.得得講啊！Bye bye, kawan.